ላለፍ። ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም መተንስያትና፣ ምን እሊ እንዴ ትሌኮ፣ እግለ ሳዐት እለ ለዳለ አክባር እቀርብ እልኩም። ተፋሲል አክባር። ዲብለ ትፈናተ ድዋራት አቅሊም ጋሽ በርካ፣ መሻረከት ሸዐብ ዲብ በራምጅ ዐማር እግል ትደቀብ ወመትነፋዕ ክዳማት እጅትማዕየት እግል ልዕቤ ለአመመ ህድግ፣ እብ መዓወነት ጀብሀት ወመዳፈዐት ዐማር መንጠቀት መውዳቅ ጸሓይ ልሰርገል ሀላ። ዲብ ክልኩ ኮና፣ ከርካሻ፣ ሶሳና ወኮይታ ዲበ ገብአ ህድግ፣ ሙዲር ዓም ክዳማት እጅትማዕየት ሰይድ ፍራንኮ ኩባባ፣ ሸዐብ ክም አተላላይ ናይለ ወድዩ ለጸንሐ ወራታት ዐማር፣ ምስል ጄሽ ሸዕቢ እንዴ ተዓወና፣ ዲብ ሽቅየት ወእስንዮት ከዛናት ወአሽራም፣ አግቡይ፣ ሕፍዘት ማይ ወትርበት፣ ጀምዕ ደራይብ፣ ሐርስ ወንዋይ ብሩር፣ ዳፍዖት ወራር አንበጣ ወሕማም ኮሮና ቫይረስ መሻረከቱ እግል ለአዚድ ላከ። እብ ተውሳክ መሻረከት ዲብ ዐግሎ ተዕሊም እግል ትዕቤ፣ ዐዋዲ ዴረት እግል ልትሸነክ፣ በራምጅ ፍድኢት እግል ልሰርገል ወነዳፈት ድዋር እግል ትትአከድ ወዲብ ሰዳይት ግድዓም ዶሩ ወመሻረከቱ ምህም ክምሰልቱ ሸርሐ። እተ ህድግ ዲብ መትነፋዕ መአሰሳት ክዳማት እጅትማዕየት ለልትርኤ ድዕፍ ወመጋድዕት እግል ልስኔ ሕበር እግል ልትገደም መትፋቀድ ትቀደመ። ለህድግ ዲብ ድዋራት ብዕድመ ወምዴርያት እግል ለአተላሌ ክምሰልቱ ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአፍህም። እብ ደረጀት ወጠን፣ እብ ሸክል ሐርስ ከረም ለፋይሐ እርድ ለልትዐመር እተ ምዴርየት ገሉጅ ዮም ዓመት ለዘረአ እክል ወስምስም ዲብ ሓለት ሰኔት ክምሰል በጽሐ መክተብ ውዛረት ሐርስ ዲበ ምዴርየት ሐበረ። ተፋሲሉ ምን ዓሻ ዑስማን። እብ ደረጀት ወጠን፣ እብ ሸክል ሐርስ ከረም ለፋይሐ እርድ ለልትዐመር እተ ምዴርየት ገሉጅ፣ ዮም ዓመት ለዘረአ እክል ወስምስም ዲብ ሓለት ሰኔት ክምሰል በጽሐ፣ መክተብ ውዛረት ሐርስ እተ ምዴርየት ሐበረ። መስኡል ለመክተብ ሰይድ ገብረሂወት በየነ፣ እግል ኤሪና ዲብ ሀበየ ሐብሬ፣ እትለ ሰነት እለ ዲበ ምዴርየት ብዓመት ሐትሰ አው ሐምስ እልፍ ሄክታር እብ ሐቅ መትነፋዕ፣ ወሐርስ ትጃረት ክምሰል ተዐመረ፣ ምን ክፍለት ወርሕ ኦገስት እበ ዘልመት መትመዳድ ወቅያስ ሰኒ ለበ ዝላም ህዬ፣ መብዝሑ ዲብ ደረጀት ወሊድ ወየማት ክምሰል በጽሐ ሸርሐ። ለሐርስ መብዝሑ ማሼላ ዲብ ገብእ፣ እብ ቅያስ ሑድ ህዬ ብልቱብ ወስምስም ክምሰል ብእቱ እንዴ ሐበረ ሰይድ ገብረሂወት፣ ዝላም እንዴ አደገት ሰበት አንበተት ፊሔ እርድ ስምስም ምነ ሐልፈት ሰነት ክምሰል ናቅሳ እንዴ ሐበረ፣ ዲብ ደረጀት ሰኔት ባጽሕ ለሀለ ዘሪእ ደማን እግል ልርከብ ሐቆ ገብአ፣ እስክ ግርበት ወርሕ ሰብተምበር ዝላም እግል ልርከብ ክምሰል ህሌት እግሉ አብርሀ። ዲብ ከረም ዮም ዓመት እት ወክዱ ለአመጽአ ትራክተራት ሕኩመት ምስል ናይ ብሕታ እንዴ ተዓወና፣ እብ ዐውር ራትዕ ዲብ መደት ሐጫር ወራታት ሰኒ ክምሰል ሰርገላ፣ ምስለ ቀደም እለ ለአሰርገለ ወራታት አጥፍሖት ትርበት እንዴ ትወሰከ፣ ለዘልመት ዝላም እግል ትሰቴ ሰበት ሰዳ፣ ዲብ ዐቦትላ ዘሪእ ዶር ዐቢ ክምሰል ቀደመ ሰይድ ገብረሂወት እብ ተውሳክ ሐበረ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ ለለትሐዜ ደዋ ድድ ሀረሞ ወባልዒን ዱሉይ ሰበት ሀላ፣ ምን ባልዒን ለተአፈሬ ክምሰል አለቡ ለትረከበት ሐብሬ ተአፍህም። እት ምዴርያት ዐረዛ ወግንዳዕ እበ ቃቃት ውሒዝ ዲብ አዳም ንዋይ ወሐርስ መደረት ጀሬት። እት እዳረት ደዋየሕ ዝባን ደብሪ ምዴርየት ዐረዛ፣ ወለት 18 ሰነት ሻበት እብ ቃቃት መይት ዲብ ህሌት፣ ዲብ ዮም 14 ሰብተምበር መደሰል እሳዐት እበ ዘልመት ዝላም ህዬ 14 ረአስ ምን አጣል ወአባጌዕ፣ ስዕ ረአስ ምን አሐ እብ ቆጥ ቃቃት ክምሰል ሞታ እንዴ አደገት ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአፍህም። እት ግንዳዕማ ዲብ ዮም 11 ሰብተምበር እት አውለት እበ ዘልመት ዝላም ድቅብት ለደሬቱ ውሒዝ ዲብ አግዳም መሓዝ ማይ አትኮሞም ለዐለ እርድ ሐርስ ልደመር ዲብ ሀላ፣ አግቡይ ረድምየትመ ምን ክድመት በራ ክምሰል ገብአ ወኪል ኤሪና ሐበረ። እላ ክርን ገቢል ታ። አክባር ካርጅ። ትርክ። አክባር ካርጅ። ትርክ፣ እብ ቀድየት ለምስል ዩናን ክሉቅ ለህላ መሻክል እግል ልትቀረር እታ ለቀድር መኔዕ ለሓለት እግል ለሐባልክ ከም ቀድር ሐዘረት። ለዐድ እሊ ለቀደመት እትሓድ ሮፓ መኔዕ እግል ልቀርር እታ ለለትቀድር እጅትማዕ ሻፍግ እትለ ሳምን እላ እግል ሊዴ ክምሰልቱ ሐቆላ ሐበራቱ። ዐዳ እብ ቀድየት ተዕዲን ጋዝ ጠቢዐት ምስል ዩናን ክሉቅ ለህላ ኢመፋህማት እብ ህድግ እግል ልትባላሕ ዱሊት ክምሰልታ እንዴ ሸርሐት ውዛረት ካርጅየት ትርክ፣ እትሓድ ሮፓ እግል ልጀመል ሉኪት ህሌት። ትርክ ዲብ ምፍጋር ጸሓይ ምግባይ በሐር ትወድዩ ለህሌት ተዕዲን ጋዝ ጠቢዐት ሐቆ ኢያብጠረት፣ መኔዕ እግል ልትቀረር እታ ክምሰልቱ ለእትሓድ ሻርሕ ሀላ። ነፈር ለእትሓድ ላታ ፈረንሳ ዲባ ሐልፈያ ሳምኖታት ምስል ዩናን እንዴ ገብአት፣ ድድ ትርክ ለአመማ ተድሪብ ዐስከሪ ክምሰል ወዴት ዲበ ልትአመር፣ ሕኩመት ትርክ መትአታይ ድቁሪ ክምሰል ትትቃወሙ ተቃሪር ለሐብር። እሊ ፍንጌ ትርክ ወዩናን ክሉቅ ለሀላ ኢመፋህማት፣ ሐቆ ሰነት 1974 እበ ቀድየት ቆብሮስ ፍንጌሀ ምን ልትከለቅ እሊ ለመስል ቴለል ለአካ ክምሰልቱ ልትሀደግ። ምነ መደት ለሀ እንክር ቅብለት ቆብሮስ እብ ትርክ፣ እንክር ግብለት ህዬ እብ ዩናን ልትመቃራሕ ክምሰል ዐላ ልትአመር። ምስል ቆብሮስ ለልትሓደድ እንክር ምፍጋር ጸሓይ ምግባይ በሐር እብ ጋዝ ጠቢዐት ርዙቅ ሰበቱ፣ ትርክ ወዩናን ለጋዝ ጠቢዐት ዲበ ሐንፈሎት ልትዐካረራ ክምሰል ህለያ ልሸራሕ። ሕኩመት ብሪጣንያ ኮሮና ቫይረስ እግል ልትከራዕ ለፈግራ መምሬሕ ዲባ ካይዶ አንፋር እስክ 13 አልፍ ዶላር ቅራመት እግል ትትቀረር እቶም ክምሰልቱ ሸርሐት። ለሕኩመት እሊ ለሐበረት ቅያስ ሐማይም ለገሽለት ዲብ ወስክ ሐቆላ መጽአቱ። ለስታት ምነ ትመጽእ ዮም 28 ሰብተምበር ዲብ ፍዕል እግል ልውዓል ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐ ረኢስ ውዘራእ ቦሪስ ጆንሶን፣ መዋጥኒን እበ ቃኑን እግል ልትቀየዶ አትፋቀዳ። ካልኣይ ሞጅ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ለኢተርፍ ክምሰልቱ ለሸርሐ ውዛረት ዓፍየት ብሪጣንያ እብ ጀህታ፣ ሸዐብ ለመምሬሕ እግል ለሐሽም አትፋቀደት። ብሪጣንያ ቅያስ ሞት ኮሮና ቫይረስ ዝያድ 42 እልፍ ቅያስ ሐማይም ህዬ ዝያድ 374 እልፍ ክምሰል በጽሐ ልትሀደግ። እብ ደረጀት ዐለም ብዝሕ ለእብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው አንፋር ዲበ ዝያድ 31 ሚልዮን፣ ለሞተው ህዬ ዝያድ 965 እልፍ ባጽሕ ሀላ። ናይ ደንጎበ ከበር። ኡጋንዳ ማለ ለሀ ዮም 20 ሰብተምበር ዲብ ሐቴ ምን መአሰሳት ተዕሊም ወቁል ገዲም አፍሪቃ ክምሰልታ ለልትሀደግ ዲብ ካምፓላ ኡጋንዳ ለህሌት ጃምዐት ማክሬሬ እበ ሳደፈት ብቆት ነድ ለበዝሐ ክፋላ ክምሰል ደመራ ተሐበራ። ፖሊስ መዲነት ካምፓላ ዲብ አፍገረዩ ሸሬሕ ሰበብ ለብቆት ዲብ ተሕቂቅ ክምሰል ሀላ እንዴ ሐበራ፣ ዲበ ጃምዐት ደማር ትርድት ክምሰል ጀሬ ሻርሕ ሀላ። ለብቆት ምን ምግብ መብና ለጃምዐት ክምሰል ትበገሰት ልትሐበር ሀላ። ሰነት 1922 ክምሰል መድረሰት ፈንየት ለተአሰሰት፣ ምን ሰነት 1938 አስክ 41 ዲበ አዜ ባጽሐተ ለህሌት ደረጀት ለዐቤት ጃምዐት ማክሬሬ፣ እትሊ ወክድ እሊ ሐቴ ምነ ዐበያ ህግየ እንግሊዝ ለለደርሳ ጃምዐት አፍሪቃ ክምሰልታ ልትሀደግ። ጃምዐት ማክሬሬ፣ ዮም ዓመት 35 እልፍ ደረሳይ እንዴ ትከበተት ተአደርስ ክምሰል ህሌት ልትሐበር። ከሓይሳም መተንስያትና እግለ ሳዐት ዱሉይ ለዐለ አክባር እትለ እንዴ አትማምና ዲበ ተሌ በርናምጅና ነዐዴኩም።